Choti lero, amameh itech tlakuali. Ihkon. Tlen tikita, cómo nosotros comíamos. Ah, simi wehka mopatak ya. Achto n totayekankalwan. Qué madres. Wehkaw, achto amo kixmatiah. Den achto nenkeh, los primeros seres humanos, ajá, yehwan amo kixmatiah n tawul. Yehwan takuayah ka kiskiayah okuilimeh kohtah, wan yesa, wan den tensa xokot motemakaya tech in kohtah, amo nkaya okseki, amo teyi nkaya. Solo non, vaya, kuayah okuilimeh, kinkiskiayah, kinmiktiayah wehweyin, kinchiwayah nin, mah tikihtokan, maya nin machetes, pero amo machetes, ta omimeh de, hueso, ajá. Maya ka nohon kinmiktiayah, que con eso los mataban. Eran sus, vaya, eran sus herramientas de cacería. Ihkon, wan después ya nin satepan mixnextih n tawul, de ompa kachi motamasewayah ya ka tapialmeh, wan ka n tawul wan n et, kemah, wan kon yolik, yolik mokixmatitiahkeh nochi non takualis, pero achto katka simi, simi kualtsin, porque amo kuayah san ten amo takual de axkan netok wehkaw tech teposmeh, wan katkah chikahkeh. Kemah. Kihtowaya noweyinan que n tochikawalis yeh n taxkal, yeh n tawul. Como amo tikua taxkal, amo tichikawak. Ajá, yeh n katka tehwan, pues n totakualis simi techchikawaya n achto wan tekitiah miak, simi tekitiah, wan taxikowayah miak, miak horas, amo tekitiah tipitsin, tekitiah desde tanesi hasta tayowayantia. Ihkon, yeh non nehwa nikixpehpenak, nin yehwan nikyekaik. Pues kon keh panotiahkeh n xiwmeh, kon mixnextihtiahkeh san ten amo takualis, axkan simi titakuah ya taman, axkan tikuah ya nakat, tikuah xokot, tikuah san ten amo, san ten amo nakayo, wan amo yon no tihmatih de kan witsa, o kinin kichihchiwah. Kemah. Axkan nochi monamaka ya tech, maya witsa ya kon, piktiwitsa ya, wan amo tihmatih desde kemanian kipiah ompa. Neh niknemilia que yeh ika non se kokolispewa, porque se kikua miak san ten amo, iliwis, taman ya, taman ya nin totakualis, kemah, amo keh n achto, achto simi katka nochi chipawak. Kemah, telis nikan ipan weyi altepetl Puebla amo titakuan kuali tlakuali? Amo. Simi kipia miak, miak pahti, contaminante. Pahti wan simi maya tikihtokan, amo chipawak ok. Amo chipawak, axkan xokot mochiwa, kichihchiwah, kitaliliah pahti para mah niman oksi, que la fruta la aceleran para que se madure, para que, sí, para que maya n xochihkual, el plátano, el que compras aquí en el mercado, en el supermercado, en uno o dos días ya está, lo traes verde y en dos días ya está maduro. Ajá, xili inon ika masewaltlahtoli telis. Ah, keh n xochihkual, ajá, nikan tikowah tech in kanah tikowah, tech tiendas de koyomeh, kitaliliah san ten amo pahti para mah niman oksi. Wan tehwan kih tochan wehkawa, wehkawa 20 tonalmeh para oksi. Amo, amo isihka. Wan miak, miak san ten amo, axkan kinamakah ya taxkal, witsa ya kon tech naylo, kinamakah nakat oksik. Wan amo se kimati kox chipawak o amo. Simi kualtsin se takua se ialtepet. Ompa se tipitsin ok chipawak ok. Kemah. Amo, amo tikmatin telis. Tontikua, ihkon. Tontikua, kema telis. Ihkon, ihkon, telis, simi. Telis, perdón. Tlen tlakuali amo tikmatiya. Tlen otitakuayan ashtopa. Ton tacual yo. ¿De qué alimento que usted acaba de descubrir leyendo que no comíamos? O sea, que comíamos, pero que usted no sabía. Pues nehua amo nihmati, nehua de nitsikitsin. Tehuan tikuaya et, sopa, emol, wan kemesa tikuaya se tipitsin nakat, pero de ompa, de ompa den pio kiskaltiaya nochan. Tiene un insecto, insecto. Pues insectos de ihkochin, gusanitos den mochiwa tech in shokot, ajá, ihkochin. Ihkochin. Ihkochin wan keh non askat, cochinilla. Tehuan tikiniliya okwiltsitsin. Okwiltsitsin. Porque tsikitsitsin. Telis, ipan moaltepe, ¿kosh nankikua insectos, askat wan lo que me dijo? Amo. Amo. Yon askat, yon chapulín, ajá, yon shokti, caracol, amo. ¿Keyé, telis? Amo, amo nihmati nehua, amo keman, amo keman tikuahke okwilime, okwiltsitsin, amo, amo keman. Ashkan nikan, kan Xolalpan, Puebla, nikita ke kikua n askame wehweyin, chicatanas. Kikua no ihkochin den teshkal, teshkal, maguey, tehuan amo, amo tikishmatiya, wan amo keman techneshtilihke tikuaske nohon okwiltsitsin. Amo, no, tech noaltepet amo mokua. Amo, amo, amo. Solo tikuahke, llegamos a comer, tikuahke nanakat. Kema. Hongos. Kema. Solo katka se. ¿Keyé san se? Porque sikin se miki. Se mopahuiya, wan se amo, amo kuali nochin, amo kuali, amo mokua. Se sa, maya se inakas. Iliwis, kini mitsilis, patawak. Que es, o sea, que solo es un hongo el que se come. Ya no, amo simi nikelnamiki ok kuali, kuali kinin, pero weyi. Wan maya que parece a nuestra oreja, porque es como maya, iliwis, kini mitsilis, maya emanik, simi emanik. Pero non tikuahke, solo non. Okwiltsitsin, san ten amo, oksiki okwilime amo, amo keman. Kema, telis. Ihkon. Tlasokamati, telis. Amo teyi.